Palu church wanyu nyaa? Iwala? Wiya, church panya iwala wiya, church arkayi ngaṟanyi, panya Godaku walytja tjuṯa. Panya paluṟu tjana Godaku tjukurpa kulintjatjanu walytjaṟara walytjaṟara nyinapai. Palu kutjuṯu kulintjatjanungkuya waṟka palunyaṯu palunyaṯu palyalwiya, waṟka kutjupa kutjupangka Godalu nintinnyangka kuliṟa walytjangku walytjangku palyalpai. Panya kutjupa tjuṯangku Godaku tjukurpa kutju wangkapai aṉangu tjuṯangka Jesuku mulamularingkunytjaku, ka kutjupa tjuṯangku nintilpai Godaku tjukurpa aṉangu tjuṯangka kuliṟa pina aḻaringkunytjaku. Ka kutjupa tjuṯangku aṉangu kutjupa nyakula alpamilalpai, ka paluṟu panya pukuḻaripai pakuwiyantjanguṟu. Ka kutjupa tjuṯangku ngaḻṯuringkupai pampaku tjiḻpiku pikatjaraku munu tjananya aṯunytju kanyilpai. Ka kutjupa tjuṯa munytja wiṟu mani puḻka ungkupai mai ulytja ungkupai ngaḻṯunyungku. Ka kutjupa tjuṯangku aṉangu tjituṟu-tjituṟu tjuṯa pukuḻmankupai palya nyinanytjaku. Ka kutjupa tjuṯangku mukulyangku wituwitulpai aṉangu kutjupa tjuṯa ipilypa waṟkarinytjaku. Alatji Godalu palumpa walytja tjuṯa nintilpai waṟka kutjupa kutjupa tjuṯangka waṟkarinytjaku tiṯutiṯu. Palu alatji Godalu mauṉṯalpa mauṉṯalpa waṟkarinytjaku nintinnyangka tjana kutju kutjungku kulintja wiya. Wiya, paluṟu tjana Mayatja Jesulawanungku kulilpai munuya palulanguṟu walytjaṟara walytjaṟara nyinapai. Panya puntu puṟunypa, panya nyuntumaṉṯun puntu kutju, palu kutjupa kutjupa tjuṯatjaran kuṟu nyakunytjaku, tjaḻinypa wangkanytjaku, pina kulintjaku, manyirka mantjintjaku, tjina ankunytjaku, kutjupa kutjupa uwankaratjara kuḻu. Palu nyuntu kutju aṉangu kutju tjuṯa wiya munun palya nyinanyi. Ka palu puṟunypa uti Godaku walytja tjuṯangku Jesulawanungku kuliṟa waṟka walytjangku walytjangku palyanma Godalu nintinnyangka. Palulanguṟuya palya nyinaku pukuḻpa alatjiṯu walytjaṟara walytjaṟara. Uti nyuntu aṉangu kutjupa walytja waṟkarinyangka nyakula nyaṟaringkula wangkawiyangku wantima, munun waṟka Godalu nyuntunya wangkanyangka kutju palyanma. Tjinguṟu nyuntunya Godalu wangkangu aṉangu tjuṯa ngaḻṯunyungku alpamilantjaku, munu tjinguṟu aṉangu kutjupa wangkangu Godaku tjukurpa aṉangu tjuṯangka nintintjaku. Palu Godalu aṉangu panya tjukurpa nintilpainya waintaṟa kulintja wiya. Wiya, paluṟu nyupalinya lipula kulini, palumpa walytja kutjara. Godanya mukuringanyi palumpa walytja tjuṯa pukuḻ-pukuḻpa waṟkarinytjaku waṟka kutjupa kutjupangka paluṟu wangkanyangka, palulanguṟu tjananku mukulya kutjuṯu nyinanytjaku walytjaṟara walytjaṟara. Ka waṟka kutjupa panya ngaṟanyi panya aṉangu tjuṯa unytju waṟkaripai manikitja maiku mantaraku. Waṟka nyangangkala palya unytju tjiṉṯu kutjupa tjiṉṯu kutjupa waṟkaripai. Palu Godalu tjukurta alatji wangkangu, tjiṉṯu maṉkurpa maṉkurpa waṟkarima. Munu palulanguṟu munga winkilta waṟka wiya nyinaralta pakuwiyaringama tjiṉṯu kutju. Munu Godanya puḻkaṟa kuliṟa nintiringama palumpa tjukurku. Munu Jesuku walytja kutjupa tjuṯangka tjunguringkula inma inkama Godanya waḻkuntjikitjangku. Munu kutjupa-aṟa tjunguringkula mai nyuma kutjunguṟu ngalkula uṟukulila. Munu piṟuku kiṟipitja tjuratja tjikila walpayaṯa kutjunguṟu, munu palu puṟunypaṯu kulila. Nyangatja Jesunya milkaḻi panya nganampa anga-ilura tjutingu. Nganaṉampala tjinguṟu kura winki iluma puṉu kaṯakutjarangka. Palu paluṟu nganampa kura mantjiṟa anga-ilungu nganaṉa wankaringkula Godala tjunguringkula kalypa nyinanytjaku. Palulanguṟula uti Jesunya kutju tiṯutjarangku kulinma tjiṉṯu kutjupa tjiṉṯu kutjupa palunya waṉantjikitjangku, munula rawa palumpa pukuḻarima. Jesunya panya ngula mantakutu maḻaku pitjanyi. Ka nganaṉa aṟa panya paluṟu maḻaku pitjanytja kulilwiya, Godanya kutju ninti. Paluṟu panya ngula urulyku wirkankuku. Kaya palumpa walytja tjuṯangku palunya tiṯutjarangku kulintjatjanu pitjanyangka nyakula nguḻuringkuwiya palumpa puḻkaṟa pukuḻariku. Ka aṉangu kutjupa tjuṯa watarku nyinanytjatjanu Jesunya pitjanyangka nyakula puḻkaṟa urulyaraṟa nguḻuringkuku. Jesulu panya wangkangu palumpa walytja tjuṯangka nyanga alatji, "Ngayulu puṉu kiṟipitja kultu puṟunypa, ka nyura panya ankala tjuṯa puṟunypa. Palu kiṟipitja ankala kultungka tjungu ngaṟala kutju wiṟuṟa pakaṟa parka puḻkaringkupai. Ka palu puṟunypa nyura ngayula tjungu nyinara kutju wiṟuṟa puḻkaringkula Godaku walytja mularariku." Ka panya puṉu ankalangka mai kiṟipitja puḻka kanyilpai, kultungka tjungu ngaṟala kutju. Ka palu puṟunypa nyura ngayula tjungu nyinarampa palyanyku nyinaku, munu kutjupa kutjupa wiṟu tjuṯa palyalku, munu palyanyku waṟkariku panya Kurunpa Miḻmiḻṯu nintinnyangka. Nyanga palyanyku nyinanytja mai kiṟipitja puṟunypa. Palu ankala panya kaṯakatira kultungka ngaṟanytja wiyangka piḻṯiringkupai, munu ilura mai kiṟipitja kanyintja wiya. Ka palu puṟunypa nyura ngayula tjungu nyinanytja wiyaringkula iluku. Munu palyanyku nyinawiya panya Kurunpa Miḻmiḻnga nyuntula kurunta nyinanytja wiya. Ala, ngayula tjungu alatjiṯu tiṯutjara nyinama mauṉṯalparingkunytja wiya. Kaya aṉangu kutjupa tjuṯangku nyuranya palyanyku nyinanyangka nyakula kulilku, "Munta-uwa, nyanga paluṟu tjana manti Godaku walytja tjuṯampa." Munuya palulanguṟu Godanya waḻkulku panya Kurunpa Miḻmiḻṯu nyuranya kanyinnyangka nyakula." Alatji panya Jesulu wangkangu palumpa walytja tjuṯangka. Ka panya palu puṟunypa nyuranya Jesula tiṯutjara tjungu nyinanyangka Kurunpa Miḻmiḻṯu nintilku palyanyku nyinanytjaku. Tjinguṟu kutjupangku nyuntunya anaṉi, kanta Kurunpa Miḻmiḻṯu nyuntunya markulku wantinytjaku ngapartji kuliṟa wangkanytjaku-tawara. Nyangatja palyanyku nyinanytja panya mai kiṟipitja puṟunypa. Munta tjinguṟu kutjupa-aṟa nyuntu aṉangu malikitja ngaḻṯutjara nyanganyi, ka Kurunpa Miḻmiḻṯu nyuntunya wangkaku, kan ngaḻṯutjara palunya kakulyara alpamilalku. Nyanga alatji palyanyku alpamilantja mai kiṟipitja puṟunypa. Godanya panya puḻkaṟa pukuḻaripai nganaṉa palyanyku waṟkarinyangka. Palu nganaṉa Jesula tjungu nyinara kutju maitjararingkupai, munula palyanyku waṟkaripai palula miṟangka. Palu tjinguṟula palula tjungu nyinawiya puṯu maitjararinganyi, munula kuraringanyi. Panya puṉu ankala puṟunypa kultunguṟu kaṯakatira puṯu maitjararinganyi. Ka Jesulu panya palumpa walytja tjuṯa wangkara wituṉu nyanga alatji, "Ngura uwankarakutu ankula aṉangu tjuṯangka ngayuku tjukurpa tjakultjura, munu tjananya nintinma uwankara ngayulu wangkanytja tjana kuliṟa ngayuku mulamularingkunytjaku. Munu tjananya mulamularingkunyangkampa baptise-kati, panya ngayulu tjananya walyanmanu mulamularingkunyangka. Palu nyura ngura parari aṉangu malikitja tjuṯangka wirkaṟa nguḻu wiyangku Godaku tjukurpa tjakultjura kuṉṯaringkuwiyangku, panya ngayulu nyurala tjungu alatjiṯu para-ngaṟanyi. Ngayulu mayatja puḻka uwankarangka waintarinytja, munuṉa ngayulu uwankara palyantja manta ilkaṟi uwankara. Ka ngayunya nyura ngapartji wangaṉarangku kulinma, munu aṉangu kutjupa tjuṯa wangkara wituwitunma ngayunya kuliṟa waṉantjaku." Alatji Jesulu palumpa walytja tjuṯa wangkara witulpai.